L'bon Dyu è l'dyâblo. Doujéma partia. Fassi d'bin u dyâblo è i vo bara l'infér in rékonpinsa. S'ke l'bon Dyu garde è bin gardâ. S'ke vin du dyâblo retourne u dyâblo. Kan l'bon Dyu baye dè pan du, i baye dè din solide. Bayon on dè u dyâblo, è vodra tota la man. Lou dyâblo an myeu dè 12 apôtre. Yeu y a on éku, y a on dyâblo. Yeu y in a pâ, y in a dou. Myeu l'dyâblo in a, myeu il in vu. On mzi pâ l'dyâblo sin avalâ lé kourne. Dari la krouè s'tin lè dyâblo. Le valè du dyâblo in fâ mé k'on l'in demande. I fô pâ fére l'dyâblo pe nè k'il è.